Bien, ahí iniciamos con la presentación de Yul Peyab'. Ay, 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 ay. Wixal, wal tinanh uk'um mamam, uk'um micha papacito chulo. Ya mo mach k'o wixal ay yunto xanha tat hin. Xponh ate ixim kaq'lehan. B'uk'u hun trago. Salado, mach hapaxte. Te. Kumpare. ¿Tzet chawu yo ti', hombre? Uk'um hach paxo. Macho, mach chawila tz'onhan hinan, tzet chawu, tz'onhan hin oxo. Chonhmunla tinanh, tet yula ch'oki, kompa, hala hab'isk'ulal. ¿Cuáles son tus penas? Chonhmunla yichto. Yaj 13 de septiembre xa, mayonh hak'a wawen ti'an. Wa' to xyuxu, uk'um hach ani k'o ayto kanto q'inh, kompa. Ah, yaj tzet. Pisyanh om. Ya, kompa om. Tonho. Chawako, cham winhan. Kumpare, hombre, ¿tzet chawal xin om? ¿Tzet hapena? Sukal, sukalnhe, ch'eyb'alxa hitinh kok'ul om. Tzimita hawni inchejb'anil, payxa ti' chikowalni tawet. Ta k'as, ta k'am chawala, mach melyu xhiwaq'a milan. To xjab'e chink'amnoj tet eb' naj meb'a an, to kaj meb'a, chaxhti muerto de hambre. Ha, ta meb'a hinan, mach chinuk'an, ay te' melyu to uk'um hinan. Hakachet yu max yuk'i. ¿Ha? Tom wanan. Ya mo meb'a hach, ya mo mach hamelyu. Puro. Ya mo chaxiw tet ya' kumare. Mach chawala, oma chab'e la xi. Ak'ul. Chayab'e ya' ti'laj, ma ocha ya' inkuma b'un. Pang sati. Singing las chicken ya ya chal te kau mo bung. Pang sati. Bueno xin, bueno. To. Hach kachan chachmaq'laxi. Bueno, chinmaq'laxi, pero es por mi bien. Por mi bien, jix ik'ataxa malkan hak'otxi la. Lay ika icha txam, yilni xaq'to k'axe pitz tu' la. Macho, na panyo xin xinule ti', kompa om. Es que to ay ninh kopensar tawinhan om, tom oko tzet tzoteli. Cho, ix jab'e, ay b'ay ix hinan. Nan, tzet chawal paras ti'. Tzet chin hapensar, itzanh ilo, kompare, chinxiw tawet. Xiw tawet. Ta ch'ok hapensar winh. To chach ok candidatoal, jalni an. Ala, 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 yuy. Candidatoal. Ho'. To ay ninh kogrupo xhikowatx'e naj pax an om, ta ch'ok candidato hala. Matxa tzet chawal wetan. Macho, kompa. Macho, macho, macho. Chinto candidatoal tu'an. Wal ch'en melyu, ay ch'en. Wanh kamiteten a diario, yaj ay ch'en melyu. Ah, kompa om, to xwalan tzet ch'elapno yahi. Mach taninoj, chinto candidatoal tu'an. Xwilwe ek'toj hinb'ahan. Xwilwe ek'toj hinb'ahan. Chintaq'wehan, chintohan, chintohan, yaj matxa tzet chawala, ya mo tu', wohtajxahan tzet ch'elapno hun candidatoal tu'. Hawohtaj tzet ch'elap. Ho', matxa tzet chawala, matxa tzet chawala, en punto. Kompa, ab'e xa, tza'e wa' sam tza'e yinh aq'ab'. Xatzab' stza' metx' xjab'e. Macho, ta hunaj amigo ayko watx'e, kolos latita te' escalera ayko. Hak'an ab'i. ¿Tzet? ¿Waq'a txitamil, kompa? Macho, sajchi, sajchi, mat txitamoj. ¿Chataq'we chal tu'? Ta xwal tawetan, sordo. Chinto saya yaq'b'il hawetb'ihan. Sí, acepto, sí, acepto. As saya wetb'i tu'. Yaj wanan chinto wila wixalan ke ton noticia ti'an. Seguro, kompa. Ma, matxa tzet chawala, chiwa aceptar candidatoal tu'an, chiwa aceptar an, chiwa aceptar presidente. Necio, necio. Ah, necio. Toj hinchal tanchi naj ilo, kam tzotelo tawetan, kompa. Ila tzet chawute hab'a, mata tz'uluj tu'. Suk chutekan ix inkumpare, puchlaj yinh sat kat yek'to ewna sq'otx. Ah, burro, ta matxa yu ya' yanheta intzotelan. Ich mudo. Wila an ta ayko ni k'o wixal ti'an. ¡Victoria! Victoria, mi amor, aquí está tu papirrín. Chula, papá chulo, mi amor. Ha, wal ix ti' tanhem. Arroz, enchilada. Va a querer, va a llevar. Va a querer, chiquita. Va a tomar atol. Va a querer enchilada. Victoria. ¿Qué pasó, mi amor? ¿Qué mero andas haciendo? ¡Chucho! ¡Vete tú, el chucho en la casa, ve! ¡Chi! Úchica. Es que fui a vender, pero no compra la gente. Va, ahora, mi amor, adiós, pobreza. ¿Por qué? Nani ti' ch'ok naj candidatoal seguro, alcaldeal. Ya no vas a vender. Ya no vas a vender. ¿Seguro? Ay, yo. ¡Yujú! ¡Yujú! Ay, espérate, espérate. Ay, ay, Dios mío, mi operación. Ay, ya pasó operación. Ay, es que mira, pues, mija, mamita chula. Estoy bolo. Se siente. Tan fuerte el alcohol en tu nariz. Ah, un mi beso. Ah, cochas, cochas, mi amor. Pero mira, pues. Hablé yo con el compadre. Me vino él a buscar. Dijo él que voy a ser yo candidato. ¿Y cuándo te vas a hacer de alcalde? Saber, ya, ahora, ahora. Vamos con la comadre. Voy a mandar a hacer tu palo. Ay, ay, vas a ir a mandar a hacer el mío, pues, con esos bastones grandes así, ve. Quiero yek'o wuhan chinek'ojan. Ta mach hawab'e chinponhayto stel hawinhan. Ah, bueno. Pero. Vamos a ver a la comadre, te digo. Necia. Vamos a ver a la comadre, pues, no viene ella. Pues, bueno. ¡Kumare! Mach chab'e kanh ya'. ¡Kumare! Kumpare. Kumare. Yuch'antiyoxh tawet, xin hawi'aytoj, hantay tzet chawu xin hawi'paxaytoj tawet, kumare. Matzet, tok'a chi ek' naj pax chismosohal xol eb' ya' tu' la. Tzet chin hawi'paxayto. To nhe ni tzet chal naj pax, lanhan wab'en naj paxo. Ala, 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 chaxhti. Ho', taxa ti ka, to la, comadre, to ay huni ch'in noticia. Ay, ¿tzet noticia? Wal nani ti', wal nani ti' xa yunaj. ¿Tzet xhi, compadre? Hal wet an. Chin okoj alkalil an. Jaula, Dios. Candidato, xhi naj ich wet an. Haz tú, pues, comadre. Ay, va él a ser candidato, pero ¿no sabe usted quién hace palo más largo? Ay, no conozco a nadie aquí, pero lo buscamos. Wal ti', ay, necesita auxiliar. Ay hune', yaj xhb'ilal, yaj hak tu' hunu te' xhwoche wa' copiar an. Ya, ahora sí, mi amor, xhja' operar ni'an hasat tu' la i. Vamos a quitar la mitad de tu nariz. Chawa' ch'ib'oj yim ya'. Ah, machoj, macha', macha', wal tu' mach wi' yinh tu', hach kachan. Xhi guapa, chulo, wixal guapa. Ya, comadre, walonh an to ko ya' ti' to mach chal ya', xhri q'alom wixal an, to q'alom, mach chal ab'xub'al. Hune' tu' siya tajil. Yuxinto wak'am ta chawil tij hunu video hak ti' la, kat jalnoj to tet anma an, ay familia. Ay, comadre, ¿mach hamelyu chawa' kok'ame an? 4000 nhe, 4000 nhe. Xhwa' transferir tawet an. Ana ti'. El xin, ela. Vamos a prestar dinero. Ay, koxhukano, icham, ay cham, tz'u chalo ixan, xhi wi'ni wixal. Vamos a prestar dinero. ¿Pero cuánto? ¿Unos 5000 hay que prestar? 4000, 4000. No, porque es mejor 5000. 6000 xhi ya', 6000 xhi ya'. Ah, xhwa' transferir. Ah, bueno. Oh, chawila e tu', chawila. Hal ti', ay, invita a tu papá, a tu mamá, a tus familiares. Ya, que vengan, compadre, echma kan ab'i, matzet chawala. Yaja' hune' ti' mach kan aquí, yaq' sb'a ay anma la. Ha' tu' hunu live. Ah, ho' ton, ha' tu' xhwoche an. El xin, ela, ela. Ay, yaja' maxh xhin na' ta chu yokni ko ch'en. Yela k'ul. Ech, mak hin ti' an. A la gran chucha. Comadre, ¿no sabe usted mi contraseña? Está jodido, wal. Su contraseña es yel, weje, Rumalda Ur. Wal an to ko q'aq'xa we an, q'aq'xa, bueno, we an. Hal xin, ix, hal xin, habla, habla, invita a tu mamá. Mamá, papá, wunin, mi'ay, vengan para acá. Están invitados todo el pueblo de aquí de Q'om, están invitados. Mi esposa va a ser el alcalde auxiliar desde ahora. Están invitados todos, vengan a la elección. Mach hakoj tu' om. Ela, ela, wala. Hala. Ela. Mamin, mi'ay, wuxhtaj, wanab', tzehtaj, q'opotaj, nixhte' unin, hantaj hex tura nhil ti' sb'aq' hesat, xhi tiyoxhli teyet an yinh hune' live xhjal ti', xhja' kan anuncio. Ah, tzet kan ab'i. Ah, ya' hin compadre an ch'ok ya' yinh candidato, ya' hach. Hunu favor, watx'e wikti, sat como mach ko wil hin cámara an. Bueno, wuxhtaj, wanab', wal hun oportunidad ti' maxh toda la vida ch'ey, konh ayko ch'ey, pero ko ayko hin wexan ni, tzab'nilonh wexan, agárralo, agárralo, así. To, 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 y to xhul hunu oportunidad chin okoj alkalil an, a'wej hevoto winh an. Xhkowatx'e to heb'eh. Xhkowatx'e hunu piscina e ti' la i. Compadre, ¿tzet yinh ch'oknikoj piscina yeb'i an? Taj chew wal. Machoj, q'axna ha' xhjakoj yinh, q'axna ha'. Xhkob'ejtzo aytoj hayb'oj cable yet alta tensión yul piscina tu', kat heyayojtoj axnoj. Ta mach xin, a' ch'ib'oj hunu volcán e tu' la, wal tu' xhi ta. Maka xhjaq', machoj ruina, hunu ruina xhwa' kanh an. Swi' chex ahojtoj, kat heyumnoj aytoj heb'a, vuelta de gato. Ham tutxal hena pijpil intutxal. Yuxinto tinanh xin, y ay kotxan q'ixwi an maxhto ton tzet. Yaj yamanonhwej sti' an mekon tinab'an, y kat janoj aviso anhke tu' xhjute janlo, yaj cheya' hevoto winh an, cheya' hevoto. Xhwa'oj hununoj hexanhab' an, heb' naj mach yixal, xhkoloq'oj yixal heb' naj an. Heb' ya' mi' mach yichamil, xhkoloq'oj yichamil heb' ya' an. He dicho, pueblo. Ah, ya, ko listo hin an. Oh, compadre, aholi telan xa like. Oh, comadre. Ya, b'am e tu', ya'. Hable, pues. Ya. Vamos a vender refacción. Las refacciones ya no va a ser caro. Atol vamos a dar a los niños de la escuela. Matan ye ulul tu'. Enchilada gratis para todos. Matan ye enchilada tu'. Pañal gratis para los niños. Ya, machoj, wal tu' ayxa hinq'aywan, ay tolo, ayxa hinq'aywan, chowe machoj. Ujú, machoj. ¿Qué piensa usted, comadre? Santi, achat, compadre, hala, hala, yaja' wal te, to, mach hapena, comadre, wal xhti xhwa' watx'ekoj to haweh an, ch'okoj to habrackets. Ay, Dios mío, ko chin tzala. La, kob'a an, kan kon ni'an hayutz, ha' ch'ib'oj hayutz. Ay, oh. Ko ch'anh etz yutz, okol xhjutekoj hayutz. Kan kan taj nah, wa' kan tinh anhe ay. Oh. Ah, yek wakti, yek wakti. Ela, ela. Compa. Ay, hala, hal noticia tet wixal an. Hal noticia. Chasta we ya'. Ay, chokosa. Xa xin hin k'amen 6000 ch'en melyu an. Pet ch'elojtij ch'en yul oficina. ¿Tzet yinh ch'oknikoj ch'en melyu? To yinh to hunxa hab'il. Ma, maxhto hunxa hab'il. Ta jodidohal, chiche hina pax walni an. ¿Tzet yinh chiche hawalni tu'? Propaganda. Propaganda. Candidatohal yet Satkoplal, yet antorcha kin chi tawet. Ah, ta jodidohal, mach alkaloj chal tu'. Alkal. ¿Tom mach chu hatz'ib'li? Mach luego stzoti' Castilla chawala. Mach chu hawalni stzoti' wet. Yet antorcha chal tu'. Antorcha tox kusa yet Koplal. Satkoplal. Ho', mak xloq'ni gas, yuxin chach kani. Loq' gasolinahal chi loq'. Ho', yunhe haloq'ni gasolina. Dios, chin spotx'oj wixal an. Chin spotx'oj wixal an. Ho' ta mach 6000 xa xin k'amen an. Taj chawal tet ya'. Prestó él 6000, en que es de Satkoplal. Compa, ¿b'ay xtohi? Xto ya' en medio ay. Tzet xhi yun tojen te ay. Compa, ti'a tawe. Compadre, ti'a tinh xhwute ti' an. Ti'a ton ya' wila ya' an.